Kitabu cha Ezekieli, muryango wa 26. Unabii dzulu za Tiro. Kahi za siku ya kwanza ya mwezi, kahi za mwaka wa 11, neno ra Bwana ranidzirira kuamba, "Mudamu, kwa kukala Tiro yanena dzulu za Jerusalemu ikiamba, 'Ehe, muryango mubomu wa mataifa udzabandika, miryangoye idzanivugukira, vikara nindalokerwa, kwa kukala udzanongwa-nongwa.' Bai Bwana Mulungu anaamba vivi, 'Lola mimi ni kinyume nawe, h'ewe Tiro, nindareha mataifa manji dzuluzo, here bahari inulazho maimbige. Gandanonga-nonga kuta za Tiro na kubanda-banda minaraye. Nindakwangula mitsangaye na niihende ikale mwamba usiwo kit'u. Indakala hat'u ha kunikira nyavu kahikahi ya bahari. Mimi Bwana Mulungu nidzanena, wo mudzi undakala nyara ya mataifa, na at'u a vidzidzizhe virizho k'avi kisiwani, mandalagwa na mushu. Nao mandamanya kukala mimi ndimi Bwana. Kwani Bwana Mulungu anaamba vivi, 'Lola, kula kuko kwa vuri ndamureha Nebukadineza, muthawali wa Babeli, muthawali wa athawali dzulu za Tiro. Ndamureha hamwenga na farasi, magari ga farasi na ahiriki a farasi, na jeshi bomu ra nguvu. Andaalaga na mushu o at'u a vidzidzizho na virizho k'avi kisiwani. Andajenga minara kukupigira, andajenga kirima ko ndze kugwirana na wo ukuta, na akwanulire ngao. Andavilongoza viyerazhe zha kubandira dzulu za kutazo, na andaibanda minarayo na matsoka. Farasie mandakala anji zhomu hatha vumbi rao rikufunikire. Kutazo zindathukuka kwa misindo ya ahiriki a farasi, magurudhumu na magari ga farasi. Wakathi andihongira miv̱iryani mwako, here at'u mangirazho mudzi udziwobandwa sehemu ya ukuta, andazizhoga-zhoga ngirazo zosi na kwalo za farasie. Andaalaga at'uo na mushu, na nguzo za kwako za nguvu zindagwa. Mandahala nyara ushaha wa kwako, na vit'uzho zha kuguza. Mandazibanda-banda kutazo, na manonge-nonge nyumbazo mbidzo-mbidzo. Mawe ga kwako, na mbao za kwako na kifusi cha kwako, mandavitsuha baharini. Nindagakomesha maira genu mugaimbago, sauti za vinubi zha kwako k'aindasikirwa kaheri. Nindakuhendya ukale mwamba usiwo kit'u. Undakala hat'u ha kunikira nyavu, kundajengwa lusha kaheri, mana mimi Bwana nidzanena, Bwana Mulungu anaamba. Bwana Mulungu anayambira Tiro vivi, vidze ntsi za pwani k'azindathukuka kwa msindo wa kugwako, wakathi o mariolumira mandihogula, wakathi at'u mandihokala manalagwa ndani ya kwako? Ndo abomu osi a pwani mandihothima kula kahi za vihi zhao zha endzi, na kuika k'anda mavalo gao, na kuvula maamba gao garigoshonwa maluwa. Mandavinwa ni miri na makelesi osi. Mandathethema kila wakathi na mandangalazwa ni uwe, na mandakuimbira wira uu wa hanga. Lola, zho urizhonongwa-nongwa, h'ee mudzi wa kuishimika, we uriye mabaharia makala mumo, we wakala na nguvu kahi za bahari, we na at'u a kwako, we waangiza woga osi marioishi mumo. Vikara, ntsi za pwani zindathethema siku ya kugwako. Zho visiwa virizho baharini vindagoha kugwako. Bwana Mulungu anaamba vivi, ho ndihokuhenda gandzo, here midzi isiyokala at'u, ho ndihoreha vilindi zha bahari dzuluzo na madzi manji gandigokubiningiza, ndiho ndihokutharamusha ungane nao matharamukao mbirani, kwa at'u a kapindi. Ndakuhenda uishi kuzimu kahi za magandzo ga kapindi, ungane nao matharamukao mbirani. Ndakuhenda vivi ili at'u masiishi ndani mwako, hedu ukaika ngumayo kahi za ntsi ya mario moyo. Ndakumarigiza vivi na kundakalako kaheri. Idzaho undamalwa kundapatikana kaheri kamare, Bwana Mulungu anaamba.